Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum, i a huingkum ne namai kepeikeu zi 8 kum 2023 hekeu mai chu gu Zeme News kar chibe rasam mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. North East Manipur State ge chunage Meitei local menai a Kuki tribals me kakge kakeleube zai kakebuakbe pat ze bambe ziegene Manipur State Jiribam District ge bamme ramme tribals me ram du misuangga ze lungka hereu de lei ze sa lei. Manipur State ge chunage Meitei local menai a Kuki tribals me kakge kakeleube kakebuakbe zai Meitei me dage ST ge teigut kai makbe ziegene chunage aize kakeleube patbe kakge ze Jiribam District Manipur ge bamme ramme tribals me ramme lung hereu kesang di ze Assam Cachar District ge chunage hang 1100 sime nkeu gai lu ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane chunage Manipur State ge Meitei local menai Kuki me kakge kakeleube zai kakebuakbe patbe ge ze Jiribam District ge zai tribals gu area ge ze Meitei local me ne heki ze misuangga ze rutuani de lei ze sa lei. Chibe ziegene penui ze bam gai rabe bam ga ze chunage Assam Cachar District ge mina 1100 riagume nkeu gai lu ze nseu ku zai chige bam ku ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Manipur State ge chunage kakeleube zai kakebuakbe Meitei local menai a Kuki tribals me kakge kakeleube ze pat ze bambe ziegene Manipur State ge NEET UG gu exam ze du tew ma ku lei ze sa lei. Pelam zane chige kakeleube zai kakebuakbe ze peranchi ze bambe ziegene lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Manipur State ge chunage kakeleube zai kakebuakbe ze kecheînane control ge wang de lei ze sa lei. Pelam zane spy ki kibe zai Assam Rifles me ramme dage pebâm pebâm zai keleu ranbe bam ramme ge kai gaibe ziegene chunane kecheînane ibi de lei ze kacheu lei. Medical science me ne mening daula kakesangbe zai mening ra kakesangbe tewpat kai zai tewlia gai kakedai de lei ze kacheu lei. Medical science me ne railangbe tew ze nappoine du ze pepui nnum ge bambe lui gene brain surgery ze tew de lei ze sa lei. Zai aize brain surgery tewbe ze medical science me du zai penui du ze kengambe zai success ze ngau de lei ze kacheu lei. Marasam paume ne pau gai zai mangka paume ne pau gai ze aize medical science me ne nappoine pepui nnum ge bambe lui gene brain surgery tewbe ze tewrailangbe kau lei ze kacheu lei zai aize tewrailangbe ge ze success ze ngau de lei ze sa lei. Zai aize brain surgery tewbe ge doctor me gu team kereu lui ze kunta kakena operation gumbe tew gai de lei ze kacheu lei. Zai aize kunta kakena operation tew gai lube changge langnane changge nappoine du, zai nappoine ze brain surgery tew lube lui ze lungkeu kakedai de lei ze kacheu lei. Marasam paume ne pau gai zai mangka paume ne pau gai ze medical science me ne aize tewliabe ze zai aize tewpat gaibe ze America hospital gene tew gai railang de lei ze kacheu lei. Zai America hospital ge chunage aize medical science me ne tewpat gai zai tewlia gaibe ning daula kaksangbe zai ning ra kaksangbe tewpat gaibe ze chunane success ze zai kengambe ze ngau de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei ge nta chi kakesangbe peu zai hingeu hia hiabe ge hia chi sang zai peran chi kakesangbe peu Golden Boy azang Neeraj Chopra kacheube peu Doha Diamond League ge nta ra tat lu ze pa ne railangbe ge ngamwang de lei ze kacheu lei. Zai pa ne Doha Diamond League ge ngamwangbe ziegene anui ram dei India kedei gu baudi pei Prime Minister PM Narendra Modi ne du Golden Boy Neeraj Chopra hingeu hia hiabe ge peran chi kesangbe peu zai hia chi kakesangbe peu ze ke ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei Karnataka State ge election bambe ze nai kum, kum 2023 kepeikeu zi 10 sum mai dezaine bam chu gu de lei. Zai Karnataka State ge election bam rabe suage Income Tax Department me ne mâ kemat ro gai de lei ze sa lei. Zai Income Tax Department me ne mâ kemat ro gaibe ze Bengaluru benai a Mysuru ge penui ne mâ kemat ro gai de lei ze sa lei. Zai chige mâ kemat ro gaibe gene kechâk rangkâng lak 15 tuipat kai kedai de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei gu rezie tewbe pui Droupadi Murmu Orissa State ge samsa ze bambe hige minutes 9 riagum ze current light ze wang ta di ze muiting ze bam de lei ze kacheu lei. Zai chige anui ram dei India kedei gu rezie tewbe pui dilangbe pui Droupadi Murmu samsa ze bambe hige light ze wang ta di ze bambe ze chaugumme ne light ze katewmi zai chaugumme ne chi ze tewkakeleumibe ze chi ra hanggene Orissa State ge pesuitewme ram ne ranggaibe besai sui ze chunage kemat ro ze lamui lei ze kacheu lei. Pelam zane anui ram dei India kedei ge rezie tewbe pui dilangbe pui Droupadi Murmu taige chi minutes 9 light wang ta di zai muiting ze bambe hi gene, ziemmena kesiabe ne tew keleu ze tew dau duibe ziegene, chaugumme ne chige light che katewmibe ze kemat ra ge rang gaibe besai sui ze chunage Orissa State ge Droupadi Murmu wangchang gaibe bam ge, light katewbe peu zai light katewme miname ze kemat ro ze lamui lei ze sa lei. Britain kedei ge heguang kahechibe peu King Charles pakechumbe kum 70 chang ne tew ga kedai de lei ze sa lei zai chige heguang kachibe peu Britain kedei ge tewbe peu du ze, kum 360 chingbe peichup ze kai gai de lei ze sa zai Britain kedei gu baudi pei Prime Minister Rishi Sunak du chige wangchang gai de lei ze sa lei. Zai chirune mak che chige Britain kedei ge heguang zai King Charles pakechumbe peu du tewbe mai ge kechâk rangkâng teita tewbe crore 1000 peirei ze kechâk rangkâng ze teita tew de lei ze sa lei. Namai kepeikeu zie 8 kum 2023 hekeu mai chu gu Zeme News kar chibe rasam mangka ne lui gai ra de lei. Chau chaugumme chuna rie kechangbe subscribe tew gai mak che la mi subscribe tew kam gai rangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking ge nim lei nze tun.